Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби! Гьале нилъер иргадулаб дарс. Жакъасеб дарсил темаги буго: «Тайпа цоял членалгун союзал». Хъвай нужеца тетрадазда жакъасеб къо-моцӀ, хадуб нилъерго тема: «Тайпа цоял членалгун союзал». ЦӀияб темаялъул хӀакъалъулъ бициналде нужее буго тӀадкъай: гьаб предложениялъул синтаксисияб разбор гьабизе тетрадазда хъван. Салман хӀалица рокъове щвана, захӀматго рагъиде вахана ва гьениб букӀараб мангиялда вегана. Гьаб предложениялъул разбор гьабулаго нужеца кӀвар кье, гьенир руго тайпа цоял членал. Гьанже руссинин цӀияб темаялдеги. Анкьабилеб классалда нилъеца малъун рукӀана сокӀиналъул союзал. Гьел рикьун рукӀана лъабго группаялде: цолъизариялъул, данде ккунгутӀиялъул ва гьоркьоса рахъиялъул. Нилъер тайпа цоял членалги предложениялда жанир гьел сокӀиналъул союзаз цоцазда хурхине гьарун рукӀуна. Щибаб группаялъе мисалги рачун, нилъерго лъай гъварид гьабила гьанже. Цолъизариялъул союзаз цого даражаялъул, цого кӀваралъул рагӀаби цолъизарула. Расулил асаразулъ дида бихьула рохелги, хинлъиги, магӀуги, релъиги. Гьанир тайпа цоял членал, битӀараб дополнениял, цолъизарун руго «ги» союзалъул кумекалдалъун. Хадусеб нилъер группа ккола данде ккунгутӀиялъул союзал: амма, кинниги. Данде ккунгутӀиялъул союзаз тайпа цоял членазул цояб цоялда данде кквезе ва ккезе биччаларо. Мисалалъе босилин предложение: Сакинат собраниялде ячӀана, амма кватӀана. Гьанир тайпа цоял членал «ячӀана», «кватӀана» цолъизарун руго данде ккунгутӀиялъул союз «аммаялъул» кумекалдалъун. Хадусеб нилъер группа ккола гьоркьоса рахъиялъул союзал. Гьел союзалги нилъер ккола: я, яги, ялъуни. Гьоркьоса рахъиялъул союзаз тайпа цоял членаздаса цояб тун, цогияб гьоркьоса бахъула, батӀа гьабула. Кьурулъ нух щолареб чанил тӀанчӀица я нух балагьула, я хвел босула. Гьел руго ХъахӀаб росулъа МахӀмудил кочӀолъа мухъал. Гьанир тайпа цоял членал, щиб гьабулеб, я нух балагьула, я хвел босула, цолъизарун руго гьоркьоса рахъиялъул союз «яялъул» кумекалдалъун. Ва гьениб бихьизабулеб буго чанил тӀанчӀица цояб тӀаса бищулеб букӀин: яги гьелъ нух балагьизе буго, я гьеб хвезе буго. Жакъасеб дарсида бицараб жоялъул хӀасилалда нужеца тӀубала 114-абилеб хӀалтӀи. Гьенир нужеца тӀанкӀазул бакӀалда хъвазе ккола тайпа цоял членал. ТӀоцебесеб иргаялда предложениялда нужее бачӀунеб буго гьадинал тайпа цоял членал хъвазе тӀадкъай. Жалго жидедаго чӀарал каламалъул бутӀаби ккола. Гьенир нужеца ракӀалде щвезарила магӀарул мацӀалда ругел жалго жидедаго чӀолел каламалъул бутӀаби ва гьел хъвала. КӀиабилелда нужеца хъвазе ккола кумекалъул каламалъул бутӀаби. Гьединго лъабабилалда хъвала предложениялъул бетӀерал членал руго, кинал ругелали, ва ункъабилалда предложениялъул бетӀерал гурел членал руго. Гьалдалъун нилъер жакъасеб дарс лъугьана, лъимал. Къо-мех лъикӀ. ЛъикӀаб бихьайги, лъикӀаб рагӀайги.